Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, da a yuu ya, a dei ya, i programa e waka kon miti yu, di u e kai Wiki. A sama di tyai a programa ya kon miti yu, na Robi Dadu Amain. U e sende wan odi gi ala den gaaman, gaaman fu den liba. Ede kabiten, kabiten, basiya, foluku, yonku, gaandi. Ala den sama di lasi wan sama fu den, u e kee pina te go poti. A nái kaba gi wi, en a ná o kaba tu solanga useefi de a libi, te u á de ya moo. Den sama di de anga suwa buulu, mi e begi Gadu gi den, fu den opo taampu ta den mu e futu kon wooko, u abi den fanowdu. Den sama di fende wan lobiwan, di fende wan bun, u e poolo anga yu. Arkiman, tide, u o taki wantu sani. U o taki wantu sani kon miti yu. I sabi san u o du, u o go aliki wan poku, diingi wan mofu wataa, da i hali i bangi kon poti. Tide u o taki anga useefi. Oh, yeah, yeah, de mi a si. Tu, oh, oh, fa mi u kola wa. Tu, yeah, yeah, de mi wa, yeah, yeah. Sori de fu taki. Waka u kola wa, u kola wa. Politiki da pati u poi. U kola wa, sona wa, u kola wa. U kola wa. Olibi kuma famii. U da famii. Na yete u kola wa. U kola wa. Ati bonu da pati u poi. U kola wa. Kobo libi kuma famii. U kola wa. Na o si wa kenki fu se. I abi u meni nenge, boto nenge, i abi busi nenge, so meni nenge, i abi nenge nenge. San i si de seefi moo nenge. Wi si yu a sama kasama, yu a wan nenge. Wi si yu a Ndyuka sama, yu a wan nenge. Wi si yu a Parama, yu a wan nenge. Sowtu nenge namo hei nenge. E u bi sabi fa den puu se nenge. Nenge na be o leti a feti nenge. Nenge be o bi a lobi nenge. U be o libi da yu tu da nenge. Waka u kola wa, u kola wa. Politiki da pati u poi. U kola wa, sona wa, u kola wa. U kola wa. Olibi kuma famii. U da famii. Na yete u kola wa. U kola wa. Ati bonu da pati u poi. U kola wa. Kobo libi kuma famii. U kola wa. Na o si wa kenki fu se. U meni ya pasa, eh, u ga sembe bi da safwe, nde famii, makanda de ta frio, no mo libi kuise, ko fika pati be, eh, u nai fende wini neno, eh, na swaki we swaki gwe, eh, kande u nai dyenso. Mba mi ke basa, basa mi so tu. Kon meke u libi a lobi. Wala mala na wan nenge. Eh, papi u kola wa, u kola wa. Politiki da pati u poi. U kola wa, sona wa, u kola wa. U kola wa. Olibi kuma famii. U da famii. Na yete u kola wa. U kola wa. Ati bonu da pati u poi. U kola wa. Kobo libi kuma famii. U kola wa. Na o si wa kenki fu se. Arkiman, den dei di pasa ya, u go a stembus, u go stem, verkiezing holi, en a uitslag, sama wini, sama fende zetel. Arkiman, ma fa u de ini a libi ya, na wan kodo peesi u komoto. Kon na Afiika u komoto, en na awan pina u e pina, na awan banowtu u e banowtu. Den bakaa leli wi, ne den paati wi, poti so, Saamaka, Ndyuka nengee, disi anga dati, na den du en. Kande a u be de kaba, ma na den moo poti faya gi u, fu u á leli sabi useefi, fu u á leli waardeer useefi. Ma di u kon bigi kaba, alwasi fa a libi muliki, da u mu sabi taki wi na wan. Arkiman, den dei di pasa ya, voice meke. En a voice di meke, mi aliki den, arkiman, a bun fu goontapu. A bun fu goontapu, son leisi mi e akisi iseefi taki fi i enke wi, da u e taki fu den yonkuuwan. U e taki den yonkuuwan nái du san u wani, ma fa u tyai go miti den, fa u kweki den, fa u kiya den. En mi lobi a man di e sidon ya, ala dei di mi e kon, mi á sabi verschil tussen Saamaka sama anga disi anga dati, ala u na wan. En fu a pisi ya, ná sama sende mi, ma son leisi te goontapu e seke, te sani e poli, da i mu taki, te yu á fende wini, da a de taki yu á taki. Fu a pisi ya, mi enke Kotika sama, Ndyuka sama, a so den e kai wi, ala u na busikondee, ma u paati, Saamaka, disi. Fu a pisi ya, mi e begi ala den kabiten, ini nen fu den gaaman, ini nen fu ala den kabiten fu Okanisi, mi e begi, mi e akisi paadon na den Saamaka sama. Bika alwasi fa i kan taki fa mi kon sidon ya, mi á de a ini, ma son leisi a sani tyatya kon miti yu. Lobi a man na wan busikondee sama, na wan Ndyuka sama, a so a u paati. Yee de, na wan, u o de a ini. Ma fa mi de ya, mi e begi gi ala den sani fu lesipeki fu disi, mi akisi paadon. En ná den sende mi. Ma son leisi sama ná a fu sende yu. Leti enke fa a da, a sama di meke a sani de, paati sama á sende en. Na en eigi denki a opo wan dei, di a nyan te en bee fuu, fuu en papu, ne a fii taki a mu du en. Mi e akisi goontapu, mi e begi. Mi e begi paadon, en mi e akisi paadon na ala den gaaman anga den basiya anga den kabiten fu Saamaka liba. U wai ede. U wai ede, na ala a wan. Bika mi lolo a u mindii, mi meke felema u, mi á si u so. Son leisi yu e verwonder te i go fa den sama e libi anga yu, ma ya, yu anga den na a wan. Mi begi namens ala den gaaman, ala den basiya, fu den taawan di no tan meke a felema ya, a sani ya. Na Kotika, na Aluku, na Paamaka, ala se. U e begi, en u e tyai lesipeki gi den Saamaka baala fu wi, gi den Saamaka sisa fu wi. Mi ná kabiten ofu basiya, ma mi fii fu du en, bika son leisi na wan sama kan tapu oorlog, na wan sama e booko kondee, ma wan sama kan yeepi tu fu seeka kondee. Ala den Saamaka sama, mi e begi u anga lesipeki, taki u wai ede, ná ala Ndyuka sama. Ná ala Ndyuka sama e denki so yee. Ma te son leisi te i kweki yu á teke. Te i kweki yu á teke, bika fa a de ape, ná en mma sende en. Kande en mma á de a libi moo, ná en sama sende en, ná gaanwan sende en. A opo, ne a fii taki a mu du en. Fu booko kondee, fu booko mundu. Mi bali helu. I si? U e begi. A begi ya komoto a mi ati, taki kon miti wi. Taki kon miti den Saamaka baala anga den Saamaka sisa fu mi. Mi e begi u yee, u wai ede, ná ala busikondee, ná ala Ndyuka sama di e taki a sani ya. U á e denki so, ala u na wan, ala u na wan, u á sabi verschil, ma den di sabi verschil e taki, den di sabi verschil e du. U wai ede gi u, u bendi ede, bika mi de seiker, Kotika sama, Ndyuka sama, u á e denki so. Arkiman, verkiezing holi. Mi e kon baka, verkiezing holi. Ma te i luku, te den teli, da i mu luku san i fende. Da i á mu luku pe i kai, i mu luku pe i naki i futu. Arkiman, altijd mi kon ya, mi di sidon ya, mi sabi san mi e taki. Ná mi e taki, mi na booki mi e bow. Go miti taawan. Arkiman, mi sabi ete wan yali ten, a be de 2005. Goontapu be seke, bika busikondee partij be de a dyugudyugu. Arkiman, a sani ya mi o taki en baka, ná gafa. Ma te Gadu gi i wan sani, da i mu taki en. Te Gadu gi i wan sani, te a gi i wan talenti, da i mu wooko anga en. ABOP be taki, ABOP anga BEP, taki den wan partij fu a bena be opo, den e kai Seeka, den ná wooko anga Seeka. A sani ya bigi te a doo gaaman. Te den taigi den taki te u e kon ya moo, u á mu waka a tu boto kon a wi, a wan boto u mu waka. Ya a yee. Yee no yee. Arkiman, ne mi sidon wan dei, mi taki fa a sani ya go so doo, busikondee o lasi. Wan dei mi opo, mi be abi wan programa a Koyeba den e kai Wiki. Ne San wi mu du. A programa nen den be e kai San wi mu du. Ne mi opo wan feeda, a programa di be e kon feeda. Di mi sidon, mi spioneer ala den leider. Wan nomo, wan fu den, mi spioneer, mi sabi pe a be e go. Ala feeda pe a be e go diingi en bii, wan fu den taawan, mi á be man. Mi á mu lei. Ne di mi abi a poti, mi taki fa mi o kisi den man ya fu taki, bika den taki den ná o taki, den ná o wooko samen. Mi sidon, ne mi taki fa mi o kisi den man ya. Bika mi kan taigi i taki son leisi ná tapu ai bigin, a ondoo ai bigin kon miti tapu. Ne a feeda, ne mi taki: Vrouw, gi mi moni, mi be abi, ma mi taki gi mi. Ne mi teke a moni, ne mi kren, omdat mi sabi pe a wan fu den leider be e go. Bruynzeel, abrasei Koyeba, a loktu sei de, Bruynzeel gebouw, na pe a be e biljart ala feeda. Fosi mi bigin anga a programa, ne mi go na a frow a sa bar, ne mi taki: Gi mi tu kisi bii, tu kisi bii i mu poti a ini i kasi gi mi. A taki: Tu kisi bii? Mi taki: Ya. A taki: Fu saide? Mi taki: Mi o abi en nodig. A taki: Ma i mu luku wan, kande mi o tapu. Mi taki: Nei, tu kisi bii. Arkiman, a dei de, ai libi ete, wan sama fu ABOP anga BEP be o kon a mi. Meneer Deel, a á de moo, a nái libi moo. En be de a ini a delegasi de. Wan fu a man fu BEP, nanga wan man fu Seeka. A so den kon sidon. Bika den taki den ná o wooko samen, den ná o wooko anga Seeka, bika Seeka go opo partij. Ma mi di sidon ya taki a musu. Arkiman, ne mi kai den man kon a ini mi programa, wan opbel programa den e kai San wi mu du, baya, a be sipaa feeda de. Di u kaba, ne mi taki u o go diingi wan sani anga mi. A man fu den akisi mi taki pe u o go diingi, mi taki u o go diingi, ma a gei sikin be e piki wan fu den man. Mi taki u o go na a Bruynzeel gebouw. A tapu, na ape u o go diingi. A be, ma wan fu den taki: Ma na saide na anda i go? Mi taki: Nei, u o go. Di u kren sap, tyap, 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 go a tapu, a sama di u si, de voorzitter, Paul Abena de ape e pee biljart. A wan fu den man meke. A luku mi, mi luku en. U poti a bii, mi taki a ya u o diingi a bii. Arkiman, ya a biibi tu, 10 yuu mi komoto de. Di yuu te anga doo mi musu de, den be de ape ete. Tamaa baka tu dei den teken overeenkomst taki ABOP, BEP o wooko anga Seeka. Enke mi di sidon ya, ná gafa. Sama di wani, u go informeer. A voorzitter e libi ete, papa Abena. Kande a feegete, ma meneer Deel no de moo. Arkiman, da fa u de ya, na wan sama e poli sani. Na wan sama e poli sani, na wan sama e meke bun. Arkiman, te u luku, da a stem di pasa ya, a pe den busikondee partij be e fende den stem. Arkiman, altijd den Saamaka sama gi u a voorkeur. Altijd den gi u a voorkeur taki u kan pee basi gi den, u kan de pee voorzitter gi den. Bika Sipaliwini, a u be e wini zetel. A ten de den be bun, den á be e fufuu, den á be e lei. Arkiman, a sani den e kai stem, ala sama kan stem pe a wani, na wan, ya abi a vrij. Da te i no hali a stem, da i no mu gi den sama di a sikolti, i mu luku san pasa. Arkiman, fi i abi wan partij. A sani ya mi be taki en kaba. Mi be taki ete, mi be taki u feegete di mi be taki u fu a bon. Wan bon di abi froktu, ala den foo e kon nyan en, e komoto e kon nyan en. Bika na si en be taki tu taki, i á mu abi den sowtu mati de, i mu abi rutu mati, u go luku en baka, dati mi be taigi, bika na a rutu mati ná o gwe fika yu. Ma den taa foo di e kon e kon sidon de, na nyan, te i ná abi moo den e gwe. Partij de ya, te i luku, da i mu luku sama kon a i partij. Arkiman, wan sama no kan komoto wan taa partij di e kosi, di ná a lesipeki fi enseefi, da i kon, da i ontfanga a podium. Da i libi kon meke a kon a ini partij. Arkiman, den man de na parasiet, den man de na poli den o poli, den man de ná a lesipeki, den ná a mani. Da te den e kosi, da i no mu poolo taki den e kosi taa partij, bika taa sama di be kan stem gi i de a ini a taa partij de tu. A taa sama di ai kosi di abi en famii tu, kande a de a ini i partij. Ma na den sowtu sama ya e poli sani gi i. Den sowtu sama ya mu de wan waarschuwing gi yu, taki te wan sama pleeg verraad, ne a kon a i partij, arkiman, den lobi a verraad. Ma i no mu lobi a verrader. Ma somen sama ya, u e lobi a verraad, plus u lobi a verrader, en na den sama de e kii wi. Jezus. Suma be verraad Jezus? Den verraad Jezus, Judas. Di a verraad Jezus, san pasa anga en? A no be man geniet fu a moni. Arkiman, wan sama di verraad yu, di kosi yu, ma draai ondersteboven, ne a o kon a ini i partij, na onheil ai tyai kon, luku a resultaat. Da wi á mu taki na den sama fu Brokopondo no stem gi yu. Luku omen stem i be abi. En luku san i abi. Arkiman, sama de a ini i partij. Arkiman, mi e taki en namo. Bepaalde sama yu e poti a post, e yaki sama puu a ini i partij. Yu e abi bepaalde sama de a ini i partij, a sama e yaki. Arkiman, mi e taki en namo, da mi nái feegete en, a Natatia Kanape, mi sidon wan peesi. Den sama taki, alwasi mi á be o stem gi ABOP, ma fu a dame ya ede mi e stem gi ABOP. Mi de a wan peesi baka, Linga, di fu waterleiding, a musu bun, want a mi student. A be de mi student. Na AMTO. Mi sidon wan peesi, mi e yee den taki, alwasi mi á be o stem gi ABOP, ma om Linga mi o stem gi ABOP, bika luku san ai du. San den taa sama di i poti a den post, san den e du? San den e du, sowtu voordeel den abi? Arkiman, da te sama komoto a ini taa partij kon a yu, nownow, ABOP o. Mi á lobi kai partij nen, ma teke a lijst, da i luku den sama di kon a yu, sowtu bijdrage den lever. Taa sama na a be seefi, i abi 200 sama, sowtu bijdrage a lever? Da te i taki bijdrage, da mi e daai go na Atompai. Luku omen bijdrage a lever gi NPS. Na den man dati. Ma wan sama e komoto yu, a da mi mma be, mi ppa be taigi mi, baa Bolo, i mi omu, a taki boyo. A toli ya mi omu be ke e gi mi en tu. A taki fi yu o go a wan lanpeesi, fi yu o go suku udu fu meke boto. Ne i poti boto a wan lanpeesi, ne i komoto a so, ne i si wan moi udu de ape, ma sama be go ape kaba, ma den á koti en fu meke boto, ná wan bun udu, a abi wan fa. I mu luku en, a abi wan fa. Da a sama di komoto a ini a taa partij, da ai kon, da son leisi den e kosi, i e luku fa a man e kosi a Facebook. Manierloos, respectloos. Da fa sama o kon stem gi yu? A sani de, sowtu sama o komoto anga bun fusutan fu kon stem gi yu fu a man dati fende nyan? Na den sani dati i mu luku. Na den sani dati i mu luku, taki na den sama yu e tyai kon a ini partij. Na den sani dati i mu luku, taki disi nanga dati. A den sani dati i mu luku, taa man ya yu e poti a post. Yu e poti a post, a soso uman sama ai luku. En yu e poti a post, a soso sama uman ai suku. En fa den man de o kon stem gi i moo? Den ná o stem gi yu, bika na bigi fufoo, na wiwiri. Den sama de o taki, yee no, mi ná o kon stem gi a partij ya moo, bika di mi o poti, a o poti den sama de baka fu vernietig mi. Yu abi sama ya, mi be kai tu nen kaba, den e trek sama. Mi taigi yu fu a dame pe mi sidon, mi yee. Mi taigi yu fu a meneer ya pe mi sidon. Ma den taawan, san den e lever? Yu abi taa sama ya, na booko ai booko i partij. Den kii a bon. Pe den e komoto kon nyan. Bika yu abi nyan. Ma den man, den de a yu, altijd den de a yu. Noiti den gwe fika yu, dati na rutu mati. Partij mu abi rutu, na den rutu e gi i wataa. Ma den foo den e komoto a faawe peesi e kon, na sii den e kon nyan te i ná abi moo. Te i ná abi moo, da den o fee gwe fika i. Te i ná abi moo, luku a fa mi de ya. Mi ná abi, mi e taki en namo, mi ná abi taa sama dyalusu fu sama. Bika mi breiti gi yu e nyan. Ma a nyan di yu e nyan, a partij di poti yu de. Bika na a partij de poti yu meke yu e kon a fesi. Na oma, san yu e du gi a partij? San yu e du, a sowtu bijdrage yu e lever gi a partij? Te den si yu, fa den e taki over a partij? Te den si yu, fa den e taki? Nownow yu e, son leisi u e taki, u de propagandist fu sama. U de, na booko u e booko. Somen sama, taawan a booko ai booko a partij, a nái tu tyai a partij. Efu i kon e kosi, e kosi disi, e kosi mma, e kosi dda. Wan sama di abi lesipeki, fa mi de ya, ne mi mma, mi be taigi u kaba taki, fa mi de ya, sama di o kosi mi mma, no, di mi kan abi wan, mi sabi san mi mma du gi mi, da yu e komoto, da yu e kosi taawan. A koli i mu koli sama fu kon a i partij. Da u o si taa partij bigi, da u o taki fa. Taa a sama á gei wi, ma a stem gi en, nei, na fa a sama e tyai. Fa ai gedraag enseefi. Efu u e kosi so, u e ligei so, den sama di be e stem gi wi, bika na anda u be e fende, den o stem gi u moo? Mi e begi. U mu sabi kiyoo. Son leisi den voice di mi e yee, da mi akisi miseefi taki fu na libisama, fu na libisama e taki a sani de. Fu na gaangaan sama di anga fusutan e taki a sani de. Ma wan sama sa booko kondee. Wan sama sa sete kondee. Papa o, den sama di i partij, meke wan evaluatie, saide yu á kisi den sten di i be mu kisi moo. Sidon da i meke wan evaluatie. Son leisi, bun. Somen sama de na nyan den e kon suku. Somen sama de na nyan den e kon suku, mi kan taigi yu taki, vooral wantu yowi. Te i si partij, gaan partij abi yowi, den yowi de diingi a partij de a bobi. Sensi den, ne den de na a partij de, ná wan dei, ná tu dei, ná wan yali. Ma den di komoto, tide nownow, den kon a i fanya, na nyan den kon suku. Luku a resultaat, omen stem gi yu. Luku a resultaat fu den di kon nyan. Den nyan te a kaba, di den gwe, ne den figi mofu na den taka fu a bon, ne den fee gwe. Den gwe. Na evaluatie dati i meke. Taki no te i verrader. Efu wan sama kon a i partij, komoto a partij, a de fi i rustig. Problema á de. Want somen sama e komoto e gwe a taa partij. Ma den di e kon hei hei e kosi sama, tyai kon a podium, na no wan bijdrage, na no wan aanwezigheid, na soso nadeel. Son sama ne en kunu ai kon poti a ini i partij. Son sama ne en moloko di a komoto anga en, ai kon poti a ini i partij. Luku omen i fende. Luku omen i fende fu den di i be e fende. Kosi. Mi e luku gaangaan manengee, sonson wan e kon kosi, da a ná a tifi. Sonson wan e kon kosi, ma a ná a tifi. Da na yu e kon kosi sama. Son leisi fosi i kosi sama, luku iseefi fosi. Ala den partij, vooral den di fu busikondee. Mi e begi wi. Mi e begi wi, u luku san u e du. U luku, evalueer saide na a oorzaak. Wan fu den oorzaak di mi de ya. Tide ala den neti di mi be e kon. Fa na bijna na tu yali mi e meke programa, mi e bali. Mi e taigi wi, en mi abi leti, mi kisi, en mi no be wani abi leti. Mi no sabi moo ala sama, ma Gadu gi mi en. Te wan sani di Gadu gi yu, taa sama ná o puu a yu ana. Mi á koni moo wi. Mi no sabi moo wi. Ma na den sani di, fa mi de ya, a Yuma Kondee, ná wan sama bali kabasiya enke Balaa Gasa, ya o doo, kapili no papa. Ná wan sama lei sani enke tyai kabiten wooko enke Da Abisoina, Da Diyofu, Beetoondoo, ya o doo. Na den gaansama de. Na den baka pisi mi be e lolo. Mi be yonkuu, ma mi be yee san den e taki. Mi be lolo den, dati di Gadu gi mi a gave. Ala sani, sowtu pampila mi be fende a doti, mi be e leisi. Ma wi, wi, nee, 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 u luku fa u e tyai useefi. Di mi kon ya na tu yali mi bali. Mi taki, mi ná koniman, ma mi sabi fa i wini wan verkiezing. Ná gafa mi e gafa. Mi sabi. En mi meke gebruik fu a taa partij di be de actief. Mi sabi. En tu maand geleden, tu sama kon a mi, den á gei mi. Ne den kon, ne den taki: Robi, a man, u e yee yu. Arkiman, biibi lei, yu á biibi tu. Mi be mu komoto a kantoo 2 yuu, sidon te ape 8 yuu. Mi anga den taki. Ná naki mi e naki a mi borsu. Ala den de tu de kon a ini. Den kisi den. Sonten mi e taki dya, no wan busikondee partij sama kon taki: Boi o, Robi, fa? Wi á sabi san wi abi, ná gafa mi e gafa miseefi. Ma u e lon na den di e tyai onheil gi wi. Den di e tyai onheil gi yu, kande i bai sani gi omen sani, omen moni i lasi neen. Ai kosi, ai ligei, na dati neen. Anno 2025, na dati neen. Kosi hei hei, mesaandi sama, na dati neen. Ma wi di no si, wi di no begrijp en, wi á begrijp en, ma den taa sama di á gei wi, den di begrijp en, ne den kon. En a resultaat de ape. Mi á e kai nen, ná gafa mi e gafa, a resultaat de ape. Verkiezing á taanga fu wini, ma yu mu sabi fa yu mu taki anga sama, yu mu sabi fa yu mu go, ma bika verkiezing na wan wetenschap. Ná enke fa u be e du a fosi moo, na wan vak, na wan wetenschap apart. Wo go aliki wan poku, da wo kon a i baka. Den busikondee konu fu yu mu libi na a wan. U kai kuutu meke bangi fu taki na a wan. Bika nownow busi e seli, u liba e seli sondee u sabi o. U mu taki na a wan o. Ofu so den pikin wan di o fika a baka o bai peesi a kuli o. U mu taki na a wan baa. Da wi den foluku fu den gaaman, den kabiten anga den basiya, u mu libi na a wan. Bika wala na a wan, langa libi á de moo baa. Libi na a wan o. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Kon meke u libi makandii, oh, yeah. Langa libi á de moo baa. Oh, yeah, yeah. Oi, oi, baa. Eh, yeah, yeah. Wala mala na wan u mu de. Libi gaandi be de, ye mma, libi gaandi be de o. Libi gaandi be de, ma wai libi gaandi moo. Satu wi Afiika, eh, kii busi lo we man pikin, di mi e bali u na ye, wala mala na wan u mu tan ye. Kwa libi go mu kwenko, libi te go a dya go tapa, libi gaandi be de, mama, ma wai libi gaandi moo. Ala den liba fa u de, ala den sama fa u de, eh, ye, ye, wala mala na wan u mu de. A winsi de na lukuba, a winsi de tyapa maka ye, a winsi de na samaka o, wala mala na wan u tan o. A winsi a pamaka, a winsi a samaka, a winsi a kwinti, a winsi a matawai, solanga yu na wan busi pikin, wala mala na wan u mu de. Satu wi Afiika nenge, wala mala na wan u de, a winsi lebi nen baka, wala mala na wan u tan o. Sisa Marsha taigi u kaba, sonde fu oli wata, mofu a makandii libi fu den kuli e meke nikeli toon foto e. Luku a tyobo fu sikin kiki, yu ná o diingi wata, yu mu luku a libi go luku en kon ye, wala mala na wan u tan o. Lesipeki gaanman wan o de, den kabiten anga den basiya, ala foluku a winsi pe u de, masanga be ná e bali u o de. Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, yeah, wala mala na wan u mu de o. Oh, yeah, yeah, hey, oi, baa, eh, yeah, yeah, wala mala na wan u mu de. A winsi wi Afiika nenge, wala mala na wan u de, a winsi u lebi nen baka, wala mala na wan u tan o. Oh, yeah, yeah, oh, yeah, yeah, oh, yeah, yeah, wala mala na wan u mu de. Oh, yeah, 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 oh, yeah, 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 oh, yeah, oh, yeah, yeah. Arkiman, wan bigiman fu kondee ya be e boli wan bruine boon fi en a ini wan gaan patu. A ini wan gaan patu. Ma a patu di ai boli a bruine boon, di mi go luku a ini a patu, den sitimofu di de a ini na tu bei. Bei, bei de a ini a patu. Den sitimofu. Ma a patu di ai boli a bruine boon, a wan fu den bei yeepi en fu a fende a patu. A supun di ai daai a bruine boon, a wan fu den bei be yeepi en fu a fende a supun. Ai daai a patu, ai boli a bruine boon. Wan fu den bei safu, a puu en, a nyan. Ai boli go doo. Ai boli go doo. Ma a taawan no man safu. A taa bei no man safu. Baka wan ten, a ná a nangaa moo fu daai a patu. Faya á de na a patu ondoo moo. Ne nownow, omdat den sama fu a fosi bei di a nyan sutu en, ne a lasi en nangaa, ne a lasi en a mofu fi en. A ná a tifi moo, a ná a nangaa moo. Nownow ai fee lontu. Ai fee lontu fu suku presscooker, bika a boli a eerste leisi. Ai suku presscooker fu boli a taa bei, bika a taa bei no man safu. A kaw en te, a man ya á safu, dus ai suku wan presscooker fu safu a bei de. En arkiman, saide meke i ná o abi en sondu? I be gi a patu kaba, a eerste leisi i be yeepi en anga a patu. En te i yeepi wan sama a sani, efu na wan nefi i gi wan sama, ne a kii anga a nefi, a ná abi i sondu, bika iseefi tyai en gi en. Nownow, i abi a presscooker a i ana. I pasa a wan nanai olo. I pasa a wan nanai olo. Nownow a ná a nangaa moo. Denki a sani fu a hunubo. Nownow a ná a nangaa moo. Nownow a ná a tifi moo. Ma ai suku nangaa, ai suku tifi, en ai suku wan patu fu a boli a bei. Arkiman, fa u de ya, papa o, tide mi o taki anga i, aluwasi i ati boon. Fei pei, papa Brunswijk. Yu e yeepi sama, en mi lobi en. Mi doo yu, mi á taki yu á o yeepi mi, bika mi yuu á doo ete fi i yeepi mi. Ma mi de seiker taki efu mi yuu doo, ne mi kon a yu, yu o yeepi mi. Ma mi e feti fu a yuu á doo, ma ná bigi fasi. Yeepi den di abi a yeepi fanowdu. Ma mi wani taigi i tide, a eerste pesi di be e safu yu, a boon. I be gi Aninisi nangaa. Ne a sani ya mi e, ná tide, i gi Aninisi wan patu. Ne a safu a eerste man, ne a kii en, a nyanmi en, a fika yu. Mi kan taigi yu taki i pasa a wan nanai olo. Mi lobi a man, i daadu e sidon, i pasa a wan nanai olo anga i partei. Nownow i taampu baka. Fu ala den feti di i feti, i kandi, ma yu á sungu, i taampu baka. Nownow san ai du, a o du ala sani. Want mi no kan stel mi voor taki a man ya abi 17 zetel, da ai kai wan taa partij di abi sigisi zetel taki kon mi o gi i president. Arkiman, sani á tan nanga so. Sani no tan nanga so. Arkiman, mi e si a fesi o. Ma fosi verkiezing, go luku a laatste programma san mi be daai. U go luku en. Daarom meke te mi kon ya, ná gafa, Gadu gi mi a gave. Fa mi de, mi e taki en namo taki Robi Amain ná o go sitee taki gedicht nanga Moses. Mi ná o go sikiifi verhaal nanga Pakosi. Mi ná o go singi enke Kenny B. Mi á man, ma san di Gadu gi mi, anga dati mi e wooko. U go luku a fodewooko di pasa ya, san mi be taigi u. A man ya o du ala sani, en VHP o du ala sani fu kisi yu. En mi kan taigi i taki te a kisi yu, da yu o gi en presi kaba, da a o safu i. Da a o nyan i. Da a o nyan i. Mi di sidon ya, mi anga i, ná tide mi sabi i, kande ná koosube, ma u miti, u taki, u be de yonkuu. Mi kan taigi yu tide, mi ná a no wan dyalusu fi i. Want mi á man taki mi á e nyan fi i. Bika efu wan sama fu mi lasi libi, ne i poti wan moni, a nyan mi nyan fi i. Efu i poti elektriciteit a binnenland, ne mi rei go, wan fanowdu de, ne mi fende wan wataa diingi, a nyan mi nyan fi i. Aluwasi san i du, yu á gi mi moni a ana. Yu á gi mi, bika mi á kon akisi i, ma mi de seika taki fu mi kon akisi i, yu o gi mi. Baala o, mi kan taigi yu taki so a man ya o gi yu, a ná a toobi fu seli en mma gi yu. Ma i ná o man nyanmi en, a o gi yu a nyanyan, ma i ná o fende ten fu nyanmi en. San a man be o du anga i? A sani di a o du anga i, a o gi yu a post, ma baka wan yali, tu yali, da a naki i puu. Da a yaki i. Da a towe a kabinet de. Luku, i be de a ini wan posisi, iseefi sabi, a á de fu mi taigi i. I be wei wan doti koosi, no wan fu den ministerie fi yu be man drai. Taki i du wan sani nanga kunstwerk. Arkiman, san o pasa nownow? Omdat a man ya, efu a á de president moo, a o sooto. Ala den onderzoek san a du o kon a tafaa, da u go puu na beerput, da a kumakoisi den o go booko opo. Ne na a lon di ai lon. Ne na a lon di ai lon patapata. Ma fi i misi iseefi, ne a gi yu omen sani, ne i go, i kaba, i partij noiti moo. Omdat a partij, a regering di o sidon now, a o abi en moeilijk, maar de laatste moment, na ape a o de. Dus a man sabi tu sani o pasa anga en. Ai feele fu sooto, plus a sabi taki oil en gas e kon. Ma fi i go yeepi en moo, mi Robi Amain ná abi i sondu. Mi o kee, ná dede wawan. Mi o sali, kande i partij booko, ma mi ná o man du noti. Mi Robi Amain di sidon ya, mi taigi i tide, mi ná abi i sondu fi i á yee. I sabi taki noiti mi kon so openhartig kon taki anga yu. Mi ná a no wan, fa mi de ya, no wan belang fu politiek mi abi. Na kondee mu daai fu mi du mi wooko. Bika ná gafa, mi wooko a nyan, a ini san fu nyan a koo. Ma efi i no yee, efi i no yee, ne a koli yu, ne i go. Arki, luku, luku a beibeimètre, Bouta, Brunswijk. A fende Bouta nyan, kande Bouta be gaandi. A safu en. Ma yu, a misi yu. Enke mi koti a man, ma a misi yu. En a tweede fu wan di a o kon. Nownow a ná a nangaa moo. A ná a neks. A no man noti moo. Ma fi i go, ne i gi en a patu, ne i gi en nangaa, ne a safu yu, mi Robi Amain ná abi i sondu. Ná abi i sondu. Mi taigi i. Noiti mi meke programma da mi kon openlijk so kon taki anga i. Ma mi fii sama sani poti a mi ati fu taki anga i. Omdat yu e du bun, yu e du bun. Ma mi á o taki na ala sama no si en, ma mi be, a bon di mi be e taki na yu, den e kon nyan i froktu, da den fee gwe. Te a yuu doo den kon nyan baka. Ma den sama di de koosube fi yu, den sama di mi á o kai nen, di opo i partij, alwasi fa, alwasi di á go a sikoo, den taanga yu, a den na i lutu. A den e meen anga i. Fa mi de ya, mi be sikiifi sani gi i, ne i taki mi e kon begi. Nee, ná begi mi e begi. Ma a si mi e si sani. Omdat mi nái konkuu. Mi teke buulu a Misidyan. Wai konkuu. Mi á sabi a mi dda. Mi á sabi a mi gaan dda yu open fu pinasi. Ma mi e taki anga i. Taki efi i wani overleef, a o gi yu, a o koli yu, a o gi ala sani, a o beli yu. Ma fi i hapu, a de a yu, ma mi a á de. A no de a mi, bika mi taki anga i. En yu o tyai busikondee go ini wan val. Son leisi a i beenki. Nownow ya mu luku na kwantiteit, ma i mu luku kwaliteit. Want son leisi, wan sama sa mandi nyanyan gi i, ma wan sama kan koli i gi i wan sani. Alleen fa a sa kisi yu. A wan bei, a nyan mi en. A fika yu. A de a yu. Den bun yeepi ná o yeepi i tu leisi. Den puu yu. Ma fa mi de ya, ne meke fa mi taki en, a á bun gi i. Fika en de. Ná kosi den, ná kosi. Mi sabi taki a o kosi. Ma no meke tyuu. Fika en de. Son leisi, wisiwasiman taki nái boo a mamanten, ma ai boo a bakadina. Mi be bali kaba taki san o miti wi, 25, precies 12 yuu a neti. Somen sama bel mi taki wi e taki, yu abi leti. Pikin gaan baala o, ná meke mi kisi leti tweede leisi. Sabi san yu e du, opo yu ain, da i luku goontapu. Son leisi a bun fi i sidon, da i denki. Mi sabi taki i sabi. Ma son leisi, wanlo sama de a i de, den o go e bali teke, teke. I sabi san na a teke, teke de, fu den sa fende posisi. Voorzitter, teke, ma a wan bun deal. Na den SD regel. Ma yu ede o go na a bonga pita. En te a man o booko yu, ná yu anga den man de, na i wawan o tyai a nen, na i wawan o tyai a ogii nen. Mi e begi yu, efi i wani, i ná fu teke, bika i no akisi mi fu advies. Ma na gewoon mi e gi en. Taki i mu sabi san yu e du. A misi yu a eerste leisi. Ma fi i go meke a to a hunubo. Mama o, kon yeepi mi o. Dada, kon yeepi mi baa. A nega, nega e swala mi. Den sama di á sabi san a swala. Swali. A so den Ingiisiman e kai, a so den Afiikan e kai. A nega, nega e swala mi. Uman, mi a no nega. Nega, mi na dyani boloketi. A so wi de tide. Mi na dyani boloketi. A so wi de, mi o tan tide. Panga yesi a panga. Kiyoo taki, kiyoo mu yee. Robi Amain anga en programa Wiki. Gadu gi wi en, taa wiki u de a i baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.